Alhamdulillah, hampir selesai. Tambah lagi tukang, biar cepat selesai gawe ni. Ya Allah, Cek. Oi. Ndak usah dimandori. Percayo bae, Cek, samo tukang aku tu. Astagfirullahalazim, Susi, pucuk dicinta ulam pun tiba. Aku ni pengen gawe ni cepat selesai, biar proyek ni lancar. Tolong sikok cari ke lagi tukang sikok lagi. Sikok bae. Cuman yo aku minta tolong, jangan nak saling budi ke. Ah, Cek, percayo bae, tukang aku ni aman galo, Cek. Cak biaso, aku transfer kontrak 3 bulan, ya? Siap. Biaso, eh? Ya. Sehari? Sehari, ya, tengah duo. Tengah duo, eh? Siap, siap, siap. Ya, cak aku transfer bae. Cari ke sekali yang berkualitas, ya, Cek? Nah, kalau pacak, cepetlah gawe ni, jangan lambat-lambat. Mudah itu, siang ini pacak begawe tu. Oke, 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 siap, ya? Siap. Ya. Ah, kau ni, mesak ketek mato bae kau. Makan nak banyak. Bang, ado tokak. Hah? Bengkak? Lokak, Bang. Lokak khusus? Cek Daus minta cari ke tukang sikok lagi, Bang. Oh, berapa hariannya? 125. Serius? Serius. Berapa lama pengerjaan? 3 bulan. 3 bulan, sehari 125? Nah. Aku yang ngurus. Kagek pokoknyo taunyo ado tukangnyo. Oke? Cari kau, eh, sikok, eh. At, bangun, At. Ngapo, Bang? Kau daripada makan tiduk, makan tiduk, dak ngasilke apa-apa buat aku, eh. Kau begawe be. Gawe apa, Bang? Gawe ini samo Cek Daus. Oh, samo Cek Daus? Dio kan lagi bangun bedeng, At. Oh. Cuman itulah, At, dak perlu besak hariannyo. Cuma 75.000 sehari. Cuman 3 bulan. Oh, 3 bulan ya? Iya. Banyak nih, Bang, kumpul gila. Eh, langsung, eh? Banyak gitu, Bang. Kau temuilah bedeng Cek Daus, tau kan kau? Tahu, tahu. Ya sudah, langsung sana. Siap, Bang. Oi. Mano kau ni begawe? No, Puat. Oi, kau ni. Tur, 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 tur. Jadi kau begawe sini? Iya, Cek. Susi ngajak kau? Iya, Cek. Benar-benar begawe ni, gawe ke nian, jangan sebasingan. Kagek aja sebasingan kau. Dengar kabar kau tu galak, apo namonyo, datang terlambat. Ujung sebelah situ, galak begawe tempat sano dulu. Iyo, caro kito ni balik mulutan, bersepeda ke sini, Cek. Belum nak ngopinyo, nyari nasi padang dulu, apo dak telat. Bangso aku ni ado motor, Cek. Wah, kusulap bedeng kamu ni, seminggu lah selesai, dak ado nak nunggu 3 bulan. Mangkonyo beli motor, beli situ nah, di Lestari Motorindo. Kredit pacak, DP berapo be pacak. Apolagi sekarang ni ado Vario terbaru 160. Honda Vario 160 terbaru di tahun 2022. Nah, Puat, eh, Vario 160 ni, At, full digital panel meter. Nah, panel indikator full digital dengan tampilan yang canggih dan informasi lengkap yang meliputi informasi konsumsi bahan bakar, jam digital, speedometer, trip meter, pergantian oli, smart key, indikator baterai, tegangan aki, serta tambahan indikator ABS khusus tipe ABS. Lampu dari Vario 160 ni all light lighting system. Jadi aplikasi lampu LED pada semua titik pencahayaan. Lampu belakang, lampu depan, jugo lampu sennyo. Yang paling hebat lagi, Vario 160 ni pacak ngecas HP. Kalu baterai habis, At, ngecas di motor bae, At. Terus, bagasinyo luas nian, pacak helm masuk, jaket laju, eh dak, oleh-oleh laju, ai pokoknyo mantep nian. Untuk tipe yang ABS-nyo, anti lock braking system, meningkatkan kestabilan dan keselamatan dalam pengereman, mencegah roda terkunci saat pengereman di kecepatan tinggi ataupun kondisi jalan licin. Kuncinyo, ye, aha, make remote, At, idak lagi make kunci biaso. Jadi aman dari maling. Wong biaso maling pake kunci T, masuk ke lah men pacak. Aha, pencet, cret. Ah, tinggal putar. Ah, bagus dak? Bagus kan, Cek? Galak be aku ngambek, Cek. Cuman caknyo masih kurang gaji aku, Cek, nak ngedit motor tu, Cek. Lah, gaji kau kan pacak diitung. Besak jugo penghasilan kau seminggu. 150 kau kali ke seminggu. Oh, idak, Cek, itu, Cek. Memangnyo kau digaji Susi berapo, At? Ya, cuma 75, Cek. Ai, sanak mudi ke? Sumpah, Cek. Men gajinyo besak, Cek, dak ado mak ini aku. Mudi ke nian Susi ni, eh? Coba aku tanyo dulu. Mang Cik, oi, kamu digaji Susi berapo sehari? 100. 100? Iyo. Semestinyo berapo? Biasonyo 150, 16 kadang-kadang kan. Sehari? Iyo. Kamu nyo 100? Iyo. Ngapo kamu galak? Masalahnya kita daripada ada masuk, katek kemasukan. Oh, ya sudah. Jadi, yo dak, tau le, ya sudah, Cek, ya, tau le tu. Gawe Susi dengan si Amir ini, woi. Samo iyo do laki bini ni. Ulo, emaknyo ulo, gedenyo ulo, ulo samo ulo budak itu.